DP hoike online online kadi na hilo. Etor Gidi manai dong. आज एतोर गिदी का दिन है। Rumni buluang. Boinge leleng. Kau pona da alung kala. Nabi ya tungkalang. Nada be kunamam. Kagu bane telona. Baba ne telona. Nana bulu kogade.